Mari mari kom pu che, mari mari pu lamngen, mari mari ñaña, willi mapu amuy ta kiñe ülkantun. Kom ta allkütulelu. Feley, peñi David, mari mari pikünuaeyu wüne, kiñe mañum chalin, kiñe poyen chalin, may kom tañi pu peñi akulu tüfachi lelfün mew, mülepaiñ fachantü nga, tüfachi inaltu küllew mew Makul pingekey tüfachi lelfün. Ka fey mu llemay, mañumtuafiñ ta wenu mapu chaw, wenu mapu kuse, tañi eluniefiel mu mongen, mülepan mu rangi waria. Fachantü may trawüpaiñ taiñ mapuchengen, kellupaiñ dungun mu, tüfa tañi papay Adela entumeki kiñe ülkantun, fey küme amuli dungu, fey ayüwün, peñi, pu peñi pu lamngen. Iñchiñ am mapuche nieiñ ta fentren kimün, nieiñ ta fentren rakiduam. Müley ta feymu may ayüwki piwke tañi mapuchengen. Kuyfi nga, kuyfi tañi kimniepafiel tüfachi pu familia wenüy. Reyma reke letuiñ fanten mo. Faw püle pikenu nga, pikefenu nga ñi peñi kuyfi, fanten mo ngewetulay, welu müley, lelilepelay wenu mapu, adkintunieiñmu kom. Tañi peñi Alejo amutuy nga, rume kutrankawiyiñ, welu iñchiñ may müleiñ faw, ka chumngechi amuley dungu, chumngechi amulkewey dungu nga ñi peñi, peñi ta peñi Pedro, Alejito. Fachantü ka femmekepatuy iñchiñ, am piwkentukuniefilu, longkontukuniefilu tüfachi dungu, mapuche dungu, mapuche kimün, mapuche rakiduam. Ka feymu, fentren mañum lloway tañi pu peñi, pu lamngen, pichikeche, pichike wentru mülepalu inalelu tüfachi mongen mo, fey rumel müleay mapuche dungun, mapuche purun, ka kom pu peñi allkütule tüfachi ayekan, ayüw ta eymün tañi mapuchengen. Fey ka müten peñi, fentren mañum, pewkallal. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya.